Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət, ğurbinə kulətonıjon. Çanə-çan ruje ki, çımı sə əsəbiku bo təpe mandə. Çımı dıl jəğonən pure. Ğəsbən hiç umr vəs nıkəy ki, az ıştə dıli sıxanon, ıştə dıli dardon bəşmə bırosnım, şımə həmsohbət bıbum. Təəssuf ki, tolışi dılədə kali tipon ki hestin, insoni enerji bardən, insoni əsəbon zay kardən piş nıbə vırədə. Adətən jıqo tipon xoşşon bome ki, əvoni muzakirə bıkən. Çünki avantura insoni xislət jıqoe. Əçəy barədə mənfi qəpən bıjənoş, əçəy bevəciyən bıvotoş, əv şoşo bəkəy ki, çı sohbəti kardən. Çünki xislətədə avanturəş heste. Xislətədə şeytonə xisləte. Yəni şeytoniyən hıcı bəpeşe ki, hıcı əçəy barədə qəp bıjənın. Xıdo yodədə beşe. Avantura insononən hıcı bəpeşene ki, əvon gündəmdə bımandın. Çok-bevəc, çəvon sohbət bışi. Və təəssuf ki, ımən bo əvoni qılə reklame, çəvon bevəci votiyən reklame. Im çəvon həyate, çəvon jimon jıqo dəvardə. Ki avanture, xoşışon omeydə ki, har vırədə əçəy, əv bıbu. Pidəşe bevəci, pidəşe çoki. Har vırədə əv bıbu, əçəy tema bıbu. Çımı, az hiç nıbu 30 sore ictimai fəalim və vindəm. Avantura odəmon nəfəsi çoko sedən, çəvon nəfəs şoumə çoko bedə, əyən zındəm. Çəvon sədə kon fikiron, əyən zındəm. Isə sıftəku bino bıkəm bo qəp şey ki, qılə dumiyəndı bo, qılə riyə bıbu. Çünki bebəzno az bəyəndı bıjənım. Çünki əsəbiku az ıje zındənim çiçik sıxan bıkəm, konqıləniku oqədəm, konqıləni dəvom bıkəm. Hadisə bıə Bala Kulətonədə, 18 oktyabrədə, Azərbaycani mustəqilliyi ruj. Har məktəbədə çoko tədbir dəvoniyedən, ənə iyən tədbirışon dəvoniyə və qılə çımı divojə bala şeirış votə, bə berədə qılə misradə bə tolışəti, bə tolışi milləti zid qılə sıxane, bozqurd sıxaniye. Mınən bımi ıştə reaksiyam doy. Çımı divojon yəğın çımı Facebook səhifədəşon hande. Şeir ıştən Azərbaycani tədrisi proqramə tərtibədə. Yəni ki, patriotizmi barədə, Azərbaycani vətəni barədə, azərbaycanıjon vətəni barədə qılə şeire, patriotik ruhədə bıə qılə şeire. İndazi ənə qılə bozqurd sıxani bə tolışəti zid qılə sıxane. Və ım sıxanışon pandomniyə, ımışon qılə yolə hadisə kardə. Əlbət ki, noxəşə hadisə, ancəx bı dərəcən ımi pandomniyə lozim nıbe. Əyən bəşmə nəzə bırosnım ki, Facebookədə bıə Bala Kolatan məktəbi, bənə har məktəbon de Təhsil Nazirliyi təkidi okardə bedə ki, çəvon kardə kon, çəvon tədbiron çəşəvədə bıbun. Əvonən ino ım отчёт məsələsiye. Yəni əmə ko kardəmon. Çəmə tədbiron jıqo dəvardən. Berdəmədə ın əğıli şeir vote bı Bala Kolatan məktəbi Facebook səhifədə bıə nəbi, hiç kəsən nəzni, jıqoən dəvardi. Ancəx məsələ bımədə ki, ım tip insonon həmişə bo ğırmağ şodoy, bə крючок votdənəni urusi, çəvon xislətədə bo крючок ğande vırə heste, крючок bə Bozqurd eqıniye. Çəmə di miəllimon bebəzne əhəmiyyət nıdən bı sıxani. Bozqurdə simvolike, tırkon simvolike, tırkonən azərbaycanıjin, əhəmiyyət nıdən. Bebəzne çı Bozqurdi de tolışəti zid bekuyən bexəbə bıbun. Yəni votəm pidə ki, çəmə di miəllimon, əksər miəllimon, əksər di miəllimon, umumiyyətlə Azərbaycanədə bıə miəllimon və çəvon kefi nıqin, əvon əksəriyyət bisavodin. Yəni mı ıştə sıftənə video mıraciətimdə dərosniyəme ki, Azərbaycanədə təhsil Azərbaycani sərhədiku bəkəno beşe əzıni. Yəni sıfır dərəcə qılə təhsile. Azərbaycanədə miəllimonən ko kardən, səvodışon ənəy ki, əməy haqqı sedən. Di vırədə 200 manot, 300 manot, 400 manot yolə əməy haqqı. Iştə kədə piyodə şedə bə ko, ıştə ailə ruzqari qordonidə. Və əvon Azərbaycani tədrisi bardən. Azərbaycani zıvonədə tədris bardən. Bo Azərbaycan dövləti sərf kardə tədris bəvonkuye. Və ısə ənəyo Bozqurd, bəle, sıxan notərəz qıniyə ənəyo. Bə şeirədə. Ə sıxani ə şeirış zayış karde. Əslinə bımando, bə əsl bımando, çımı lığ ni ə şeir. Hiç bo mı çın əsas omeydə Azərbaycani barədə çokə şeir və yaxud bevəcə şeir. Azərbaycanədə bıə məktəbon Azərbaycan tədrisi qorəye. Məktəb çı məktəb direktori pıə mulk ni. Məktəbi tədrisi proqramə məktəb direktori moə təyin kardəni. Im çı hukuməti məktəbe. Və bı çımi qorə məktəb direktori xırtə qəte lozime, tı boçi ım Bozqurdi dənoə ənəyo? Mı inən votdəm, Bozqurd təsadufən ənəyo şe bəzne. Əhəmiyyət doy əzınim bımi, məktəb direktoriyən ni. Çımi səvod ənədəye ki, 5-6 kəs miəllim ıştə nuni bekeçəğın. Bı barədə az kərən obəqardım. Yəni bəçəy qorə mı əsəbiku zındənim, inən votdəm, zındənim konco, səkəm konco oqətım. In şeir ideoloji qılə şeire. İdeoloji qılə şeire. Və Azərbaycan məktəbiyədən Azərbaycan ideologiyası şedə, erməni ideologiyası şedəni, urusi ideologiyası şedəni, Azərbaycan ideologiyası. Səhv, bevəc, çok, bevəc. Imi çəmə di miəllimə və yaxud miəllim təyin kardeyni ni. Miəllimə ıştə dərsi bardeyniye, ya de Azərbaycani təhsili mubarizə bardeyniye. Mı inən votdəm, miəllimə və yaxud miəllim ıştə dərsi bəbe, ıştə şedə, çımi zandəxoş heste, çımi soş heste, çımi təsərrüfatış heste, çımi ənə vaxtış ni bo əlavə elm umute. Ənə elmış heste ki, məktəbi tədrisi, təhsili tədrisi bə riyə varde zındə, bə ro rosne zındə. Kulətoni məktəbədə co diyon fərğin, tolışə teatrən noydən, tolışə şeirən handən. Az çı diyədə biyədə çımı bokinə çımıku tolışə şeirış piye. Yəğın ki, miəllimon ımışon votə, əğıli yod tolışə şeirə dəşni. Miəllimon bə ımışon votə ki, tolışə şeirən heste, əgərsə umute zındən, əgərsə umutən. Hələ har məktəbədə ımi votdənin, ımi Bala Kulətoni məktəbədə dəvonidən. Çəy teatri dəvonidən, tolışə teatri. Əğılon şeir votdən, tolışə şeir. Hıjən əyo Subhan miəllim heste, hazırlığı sinifədə əğlonku tolışə şeirışən xəbə se. Imi har məktəbdə votdənin, Bala Kulətoni məktəbi patriotin. Ancəx əvon ıştə patriotizmi bə Azərbaycan Təhsil Nazirliyi sübut kardeyni ninin. İnson bəbi çanə тупой bıbu ki, əvoni nədərəsi. Çanə bişərəf bıbu ki, bıjıqo şeyon qəte nızni. Har bişərəf, har biəxloq, bitərbiyə, biəqidə çımı diyoji nomə qəteyni ni. Bəbəzne, inən bəyəndı mıjə, bəbəzne şımə nızni söhbət çiçi barədə şedə. Im hadisəşon mədoj çınım Əbusəlome, mı bəy Əbusəlom votedə, votdən ki, tı boçi bəy Əbusəlom votdə, merdi bəştə nomış bıqətə. Ə fəxr bıkə ki, az əçəy yolon bəy nomədə çəy nomi votdəm. Yəni bəy nomım duz kardəni. Çəy yolon çı nomışon no bəy, də nomi əçəy nomi votdəm. Əbusəlom nomədə qılə tipe, ıştə zibilə kanaldə, YouTube kanal okardə. Ənəyo ə xanımə balə şəkilış noə, "Bala Kolatanda nə baş verir?" Iştənə bə tırki, ımış noə bə muzakirə. Bala Kulətoni merdon mardən ki, tı əvoni bə muzakirə noydəş? Bala Kulətoni bəştə qorə patriotonış heste. Lozim bıbu əvon tənbeh bəkən. Tı xəlqi vəyi nomə boçi qətəş ıştə zibil kanalədə? Hələ, hələ quya əy muzakirə kardəni, merdə miəllimi muzakirə kardə, quya də miəlliməş koy ni. Vallah, Kulətoni merdon ğarzıxo mandin bə tı, vallah. Ve sağ bu. Xıdo rəhmış kardə bəmə, ə miəllimə muzakirə kardəni. Yəhudi erməni sistemə umutəşe. Sıftə bə Kulətoni merdon kəşə bın zımıstoni doydə, tarif kardə, çandə kulətonıji jedə. Kulətonıjə merdon çəşi vədə kulətonıji jedə. Kulətonıjə merdonən erəxən tarif kardə bıxo. Əvon merdin, əv nomerde, əv miəllim nomerde və yaxud miəllimə nomerdi kine. Bəştə divojon muraciət kardəm. İ xunimon əmə. Ə miəllim çikisə amuzoye, çikisə boye, çikisə zoye, çikisə kine, çikisə vəyuye. Çə Əbu Salami ətrofədə qardə kulyatonıj kərə ıştə çəşon okə, ıştə beyni bə ko dənə. Tupoy məbu. Əçəy çə nomi, çə miəllimon nomi, çə vəyu nomi bə Əbu Salami doə kəson. Kərə ıştə tupoyə səy olovnən. Iştə kardə hərəkəti fikir bıkənən. Merdiyəti bəşmə qıy cınqır bıbu, tu bə koyım bey. Məsələ, kommentariyən çə video, çə zibili TV video jinton bıə kommentariyon handənim ki, cənəy dıjmonon hestin. Dəşənən, hələm şımə ğeyrət çoko bəşmə icazə doydə, çoko şımə ğeyrət sakit mandə, ə kommentariyon handedə. Az fasilə doydəm, əlbəttə ki, əsəbiku fasilə doydəm, əvoni montaj bəkam, əvoni qırdə bəkam, şımə vaxti vey əstənim. Ancəx Kulyatonədə bəzi hadison bedən ki, odəm mandə mətəl. Valla, jıqo hadison şedən, jıqo bızınım ki, Tolıştani paytaxte Kulyaton. Har benom, har beəqidə, har beəxloq, betərbiyə kulyatonıji miəllimi muzakirə bəkay. İnən votdəm, Azərbaycanədə miəllimon, bıə miəllimon həmmə eyni səviyyədən. Be bəzne kon qılənisə çiysəş xəbə bıbu. Çımı divojə miəllimonən həmonə riyədən. Nə vey barznin, nə vey bəjinin. Hələ bə vəsə vey miəllimonsə vey barzin. İnən votdəm. Çəvon tolışətim dıştə çəşi vində. Və əvon ın tolışəti reklama karde əzınin. Əvonən de erməni dust be əzınin. Ə benom. Ə benom, bətı muraciət kardəm. İ kərən qılə səhv bıqətım, dıminə video lap biyobırçəti bəbe. Hələ ki az ıştə həsəbon qırdə kardəm. Dıminə video lap biyobırçəti bəbe. Iştəni qırdə kə. Bızın kon di barədə söhbət kardəş. Bızın bə ki pevşidəş. Muraciət kardəm bəştə divojon. Kulətonədə bıə biyobırə hadisə Kulətonədə mardeyniye. Əv bo interneti ni. Kulətonədə bıə satqın Kulətonədə dəkandə beyniye. İnternetədə dəkandə beyni ni. İnternet bo jəqo şeyon ni. İctimai fikir. Tukun bə jəqo ictimai fikri. İctimai fikir çımı divojə miəllimi se arışteyniye. İctimai qınax. Sıftə-sıftən cəmiyyəti tərbiyə karde lozime, çandə cəmiyyəti je lozime. Çəmə dastədə televideniye ni, çəmə televideniye bəbe, AzTV bənə, AzTV əbe. Çünki milləti veyniye je alkaşe. Tolışəti kardə kəson veyni alkaşin. Çünki əqidə zəife. Şiə ləşədə erməni soldati olati tə kardə bəştə tan. Əqidə nasaze, əqidə zəife, əqidə tupoye, əqidə. Çokə əqidə ni. Söhbət tolışəti əqidəku ni, söhbət çə xonəxon əqidə. Və əvon bo mıno ictimai qınax, ictimai fikir düz bəkan. Iştəni düz kən, daxili düz kən, ıştə daxili düz kardə kəson, ıştəni düz kardəkon qırdə bıbun, bə qılə vırə ictimai fikir bıkən. Bə yəndı jeni dıjmon doə kəson bo mı ictimai fikir düz karde əzınin. Nəysə, səy bedən, lap biyobırçəti bedə. Sağ bıbən. Sağ bıbən, inşallah, çokə temonədə yəndı bəvindemon. İnşallah, yəni, arzu kardəm ki, de jıqo temon nıbeşim. Sağ bıbən, maç kardəm şıməni.